O, yan na ngani kita, mga idol, naman dyan. Nasugo naman kita dyan kan agom ko. O, kuskusi daw ngaya dyan su pader ta pigkurakding na ngaya, maation na. Uyog-uyogon mo an. Aw, ni man baga ka. Si Ander ay masunod. Siyempre, pag dai ka nasunod, ay nasangatan ka naman. Magsunod ka na sana. Ata na ata, mali masangatan. Uyog-uyogon mo an. Dai pa nga naulian dyan so black eye ko dyan kan nakaaging aldaw, uyog-uyogon mo an. Uya na tabi, ah, malinigon na baga, kinuruskusan ko na iyan. May pigtatapos pa ugaring ako dyan na kuskusan. Ta medyo dakulo na talaga so ati, mga maitumon na su pader kan sakuyang bakod, uyog-uyogon mo an. Dai pa ngani akong pampintura, kaya pigkuskusan ko man. Aw, iyo baga. Ta magayon lamang pagbutlaan, siyempre. Bison baga si Kuya Kul dyan. Pero iuragan na dyan sa payo ko naman. Minalibong na naman sa payo ko dyan. O, ta dai pa ngani namamahaw, sinugo na naman kita, uyog-uyogon mo an. Kuskusan mo baya ngaya ito. O, ata ngani, hisaos, minakua pa sana kita ki kanggos. Ta dai na kaming kanggos. Huya na ngani, may pigsugo na naman sakuya. Dai pa ngani natatapos su pigkuskusan ko dyan. Uyog-uyogon mo an, ha. Hisaos, may mga paurudling naman kitang naisihan dyan. Siyempre, dawa kita dyan maurag-urag, ay dai pwede, boy. Pasunod, halion mo baya ngayan mga bunot na iyan, kung habo naman ngayang masangatan talaga. Huli na ngani nyako, masunod na. Pero may mga dabog-dabog na naaraman si Kuya Kul dyan. Siyempre, ano na nyako na buhay mo an, agom? Dai pa ngani nyako ako tapos magkuskos, sugo na naman. Uyog-uyogon mo baga. Hisaos na pangyari baya. Hisaos, Mama, Papa. Hisaos ko ana ako digdi sa agom kong ini. Terror talaga ini. Uyog-uyogon mo an. Huya na ngani, aw. Kinaramlo ko na dyan daw mga maation baga dyan, mga bunot na ano. Hisaos na pangyari. Huya na ngani, aw, may nahiling ako dyan na ulaypan. Dakulaon na ulaypan. Hisaos na pangyari. Aw, siyempre, alangan man na dai mo an dyan, o, haliaw na. Uya na baga. Uyog-uyogon mo baga iyan. Hala ka dyan. Hisaos, agot pa ngani kita dyan na makagat kan ulaypan. Uyog-uyogon mo yan kan agom. Kung nakagat ako kan ulaypan na iyan, o ano? O, di magpa-injection ka ngaya anti-rabies. Uyog-uyogon mo, ah. Uyog-uyogon mo talaga iyan. Hisaos nyako na pangyari baya ini. Na buhay ta ini. Sige na sana ang sugo. Sugo na daing huraw, uyog-uyogon mo an. Gari baga su uran na dai na mapayong, hulbot ang payong. Uyog-uyogon mo an. Hala ka dyan, pati na sana su mga, hala ka dyan, su mga short ko baga, ha. Linamaga na dyan sa may daga palan, haluyon na. Bata paborito ko an na short. Uyog-uyogon mo, yan na ngani, ah. Itatapok ko na duman sa luwas ang mga bunot na iyan. Ay, naku. O, yan, nakabitison pa ngani si Kuya Kul dyan, ah. Uyog-uyogon mo, nagralanit na su kunyang ko dyan. Hala ka dyan, su rapandapan ko dyan. O, yan pa kaning mga ulunan na iyan, mga idol, o. Binaralad ko pa iyan dyan ta may mga amparong gari na mga amonyo. Uyog-uyogon mo baga yan. Hisaos na pangyari, ano. O, dagiton na ako dyan talaga. Sige na ang ngurub-ngurub ko dyan. O, tana ta. Sige na sana nyako baga kita pagsurugoa. Punawon na burok-burok na nyako ang tamindos ko. Uyog-uyogon mo an, labahan na naman ang sugo sakuya dyan. Hisaos na pangyari nyako ini. Papagpalabahon na naman ako. Ata ngani dai pa natatapos sarong trabaho, sugo na naman. Another sugo na naman baga. Hugasan mo ngaya iyan, agom, na palangganang iyan. Ta pag dai mo ngayan hinugasan, maation ngayan ang labahan mo. Hisaos na pangyayari. Pighanap ko su labahan dyan, mga idol. Huya na ngani. Kinua ko na dyan su labahan, ah. Hisaos, iyan managad. Tambak managad na labahan. Uyog-uyogon mo an. 2 bulan garo dai nalaba-laba. Natambak su labahan. Uyog-uyogon mo an. Hisaos. Liluyan na nyako ako. Paisi na ka man daw nyako ako, agom. Ay, dai ngayang oras nyako sakuya. Dai ngaya pwede an, boy. Hugasan mo pa ngayang ki maray ta may nahiling pa ngaya akong mga dugi ngaya dyan hali sa bunot. Uyog-uyogon mo an. Aw, masunod ka naman baga. Ha, ta pag dai ka nagsunod, sangat na naman ngani an makua mo. Huya na ngani, ha. Hisaos. Pupunan ko na dyan sa paglaba, mga idol. Hala ka dyan, o. May mga dabog-dabog pa akong naaraman talaga dyan. O, huya na ngani, mga idol. Binayaan ko dyan su labahan. Bahala ka nyako sa buhay mo kaiyan. Ika nyako kanan maglaba. O, yan na. Linakaw-lakawan ko paluwas, mga idol. Bahala ka nyako dyan. Mabakal ako sa luwas ki soft drinks. Kung bako nyako, halat-halaton ko si Pade. Matagay-tagay na sana nyako kaming duwa. Ay, sabuaw talaga.